وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Ибн Умар, Абдуллагь ибн Умар радияллагьу ангьума айта, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъандыр: كلكم راع, сизин гьаригиз къаравчу. Ай, сизин гьаригиз бир затгъа къарайсыз сиз. وكلكم مسؤول عن رعيته. Гьар адамгъа Аллагьу Таала соражакъ, гьар адам соравлу оьзюню не затгъа къаравуллаймыса, не затны къараймыса, шо зат саялы. والأمير راع. Пача къарав этеген адам, пача. والرجل راع على أهل بيته. Эркек киши де къарав этегендир оьзюню агьлю байтына, оьзюню ожагъына, къатынына, яшларына, гиччилери де оьзюнден гиччилеге. Шолардан соралынажакъ. والمرأة راعية على بيت زوجها وولده. Къатын киши де къаравуллудур оьзюню эрини уьюне, эри ёкъ заманда, эрини уьюне де, эрини авлетлерине де. Эри ёкъ уьюне, ишге гетген яда сапаргъа чыкъгъан, къатыны шо уьй саялы жаваплы Аллагьны янына. Яшларына да къарамагъа тарыкъ, эри барда къарайгъанда йимик. Уьйню ишлерине де къарамагъа тарыкъ, эри барда къарайгъанда йимик. فكلكم راع, дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сизин гьаригиз бир затгъа буса да соравлу, ответственный деген зат. وكلكم مسؤول عن رعيته, ва гьаригизге сиз жавапгъа тартылажакъсыз, сорав алынажакъ гьаригизден, сиз не затгъа къаравул эте болгъан бусагъыз. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Шунда гьали Имам Нававий рагьматуллагьи алайгьи муну гелтирме сюйдю. Къатыны эрини ожагъына жаваплы, эри ёкъ заманда. Ва мундан биз гьарибиз англама тарыкъбыз: гьар эркек киши оьзюню ожагъына жаваплы Аллагьны янына. Ва гьар ким бир ишде ишлей буса, бир ишде ишлей буса, шону не полномочиялары бар, шо полномочиялар саялы Аллагьны алдына жаваплы болажакъ. Сен бир гюнагь ишни токътатып боладынг, токътатмадынг. Сени тюбюнгде, ай, сагъа ишге гелген биревлер барды, сен олагъа арив кюйде къарамадынг, яда зулму этдинг, башгъа зат этдинг, сен соравлу болажакъсан гьар затгъа.